नेईं चौधरी साहब, हून असें तुंदे सजेशन कोल गै आने आं। डोगरा स्वाभिमान संगठन। डोगरा, डोगरा कौन? जेह्ड़े अस इत्थै बैठे दे आं। ठीक। ते पैह्लें ते तुंदी नजर च डोगरा जां डुग्गर है कौन ऐ? क्या एह् कोई रीजनल चीज ऐ जां कोई कौमी चीज ऐ? पैह्लें तो इसी एक्सप्लेन। नहीं, डोगरा ते एक वंडरफुल कौम है। ठीक। चाहे हिंदू न, मुसलमान या सिख न, ईसाई न। ठीक। जेह्ड़े भी इस प्रोविंस च रौंह्दे न। जी। दे आर दैट। ठीक। और चाहे ओह् गुज्जर न, बकरवाल न, गद्दी न, सिप्पी न, कोली न, सिराजी न, पोगली न, मीरपुरी न, पुंछी न, जेह्ड़े बी लोग हैन, जेह्ड़े बी इत्थै रौंह्दे न, वी आल आर डोगरा, क्योंकि सारे डोगरा सर्टिफिकेट लेंदे रेह्। ठीक। सारें गी डोगरा सर्टिफिकेट हा। ओह्दे कन्नै फौजां च नौकरी लेंदे रेह्, कारोबार करदे रेह् और अपने इक इज्जत कन्नै रौंह्दे रेह्। और जेह्ड़ा सर्टिफिकेट हा, मिलदा हा स्टेट सर्टिफिकेट, डोगरा सर्टिफिकेट हा। ठीक। उʼऐ डोगरा सर्टिफिकेट इक सानूं ओह् मिलदा हा, दूआ जेह्ड़ा नौकरियां आस्तै, इक सर्टिफिकेट, इक साढ़ा स्टेट सर्टिफिकेट हा। ठीक। एह् दो साढ़ी पहचान ऐ। ठीक। राइट। ठीक। एह् दोनों कोला अस महरूम होई गेदे आं। ठीक। इस करी अस चाह्न्ने आं कि अस लोग, देखो, कश्मीर च उंʼदी अपनी कश्मीरियत ऐ, उंʼदा अपना सिस्टम ऐ। लद्दाखी न, अपने बक्ख होई गे, बक्ख होई गे, उʼनें अपनी यूटी मंगी। और अगर पंजाब दियां त्रै स्टेटां बन सकदियां, जम्मू दी इक स्टेट बनाने दी तकलीफ केह् ऐ, बाई दी वे? बिल्कुल। बाई दी वे। बिल्कुल। एरिया बड्डा साढ़ा जम्मू पंजाब कोला। ठीक। है। बिल्कुल। तेलंगाना बन सकदा ते जम्मू स्टेट बनदे केह् तकलीफ ऐ? ठीक। असाम दियां, इक असाम, ओह्दियां सत्त स्टेटां बन सकदियां। जी। सैवन सिस्टर आखेआ जा सकदा। बिल्कुल। ते व्हाई नॉट जम्मू स्टेट, की नहीं बन सकदी? बिल्कुल। मैं पुच्छना चाहना। ठीक। और फिर इʼनें 12 स्टेटें गी, देश दी 12 स्टेटें गी 371 मिल सकदी। बिल्कुल। ते साढ़ी 370 की खोती? बिल्कुल। ते खोती ऐ, ते हून जम्मू आखदा कि मिगी सैपरेट स्टेट ते मिगी 371 देओ, ते तकलीफ केह् ऐ? बिल्कुल। अस कॉन्स्टिट्यूशन कोला बाह्र ते गल्ल मंगा दे निं ऐ। बिल्कुल। We are within the Constitution of India. फिर ओह्दे च रौह्ना चाह्न्ने आं। और उस्सै कॉन्स्टिट्यूशन दे जेह्ड़ी साढ़ी, जेह्ड़े बेनिफिट न ओह्दे च लखोए दे, ओह् मंगने आं। अस फालतू किश निं मंगा दे भी साढ़े आस्तै नमां कॉन्स्टिट्यूशन बनाओ। हां, बिल्कुल। साढ़ा जम्मू कश्मीर दा कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा बधिया कॉन्स्टिट्यूशन हा, तूं खत्म कीता, कोई गल्ल निं। लेकिन जेह्ड़े हिंदुस्तान दे कॉन्स्टिट्यूशन च चीजां लखोई दियां, ओह् की निं समझदे? बिल्कुल। ओह् की निं दिंदे? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया दे अंदर ही ना 370 आयो, जिदी 371 बनी दी। अगर गुजरात, खास गुजरात इस करी नां लैना कि Honourable Prime Minister of India गुजरात दे रौह्ने आह्ले न। बिल्कुल। सारा दिन गुजरात दी गल्ल बी करदे न। बिल्कुल। ते गुजरात दे बच्चें गी 371 ऐ, उंʼदी कोई नौकरी आउटसाइडर नेईं लेई सकदा, ते जम्मू दे बच्चें दी नौकरी की लेगा क्यों कोई लेई जाग? बिल्कुल। एह् मेरा क्वेश्चन ऐ। बिल्कुल। थुआढ़े बच्चे थुआढ़े ते साढ़े साढ़े निं? लोकें ते तुसें दिक्खी वोट पाए। बिल्कुल। तुसें दिक्खेआ कि तुस जेह्ड़े इन्ने बधिया आदमी ओ, इन्ने अच्छे रौह्ना, इʼनें साढ़ा सब कुछ ठीक करना, तुसें साढ़ी धिद्धियां देई रक्खी साढ़े इलाके दी। साढ़े कन्नै की बेइंसाफी कीती? बिल्कुल। उʼनें हिंदुस्तान दे लोकें गी एह् पता जे हिंदुस्तान, और इक मिनिस्टर बकवास करदा हा, उत्थूं दा कोई बिजली दा मंत्री, हिंदुस्तान दा कैबिनेट मिनिस्टर, फुलिश। हां। I am sorry, he is foolish. ओह् आखदा कि जम्मू कश्मीर दे लोक चोर न। हां। हैं? तू चोर होगा, असी काह्दे चोर बई? बिल्कुल। What is this nonsense? और जम्मू कश्मीर दे लोक भी चुप करियै, कोई चोर आखे, चोर सुन लेंदे। हां। कोई इदी जेब का खोई लै, ओह् कोई चुप करियै गल्ल। हद ऐ यार तुसी। इस्सै करी भ्रावा, असें गलाया भी डोगरे आं, असी एह् गल्लां चलदे नहीं। ठीक, ठीक। अस जिसलै उठी पौगे, फिर पता लग्गग। ठीक। उठी असी पौना ऐ, एह् मिगी पूरा भरोसा ऐ। ठीक। हां, उठी पौना, सारा उठी पौना। और फिर दिक्खने आं भी केह् होंदा। चोर गला दियो, बिजली, बिजली उंʼदे बब्बे आह्ली, सारी बिजली इत्थों जंदी ऐ, इत्थों ज्योतिपुरम दी हिंदुस्तान च। हां। साढ़ी ऐ। बिल्कुल। साढ़ी। बिल्कुल। We are the owner of this electricity. Understand? बिल्कुल। और जिसलै असी मालक हैं इस दे, हैं, और ये बिजली पहला अधिकार साढ़ा, फंडामेंटल राइट है। बिल्कुल। साढ़ा पानी है, थुआढ़े बब्बे आह्ला पानी है? बिल्कुल। असी थुआढ़ियां नदियां नहीं, कोई नदियां, कोई चाहे कोसी है, चाहे कृष्णा, कावेरी है, नर्मदा है, असें नहीं गलाया सानू भी महाराज उदी बिजली बनाई भेजो। बिल्कुल। और तुसी खाओ, लाओ, ऐश करो। पर जेह्ड़ी बिजली मेरे चनाब दी ऐ, मेरे रावी दी ऐ, मेरे इत्थों इʼनें इलाकें दी ऐ, ओह् साढ़ी बिजली ना। बिल्कुल। इस करियै असें कोई आखेगा कि बिजली, अस इस्सै करी लोकें गी गलाने, भाई साहब, चौधरी लाल सिंह दी सरकार बनाओ, बिजली फ्री देनी तुहानू। इस करी फ्री नहीं देनी कि रामी करने आस्तै, इस करी देनी कि थुआढ़ा अधिकार ऐ कि पानी साढ़ा ऐ। साढ़े कोल 60,000 मेगावाट बिजली दा पोटेंशल ऐ। बिल्कुल। और 60,000 दा सिर्फ पानी ऐ। असें सिर्फ 10,000 मेगावाट बिजली नहीं चाहिदी जम्मू दे लोकें गी, 50,000 बेचगे असी। ठीक। है? ठीक। नार्वे जैसे कंट्री जेह्ड़े 6 म्हीने रात ते 6 म्हीने दिन ऐ, ओह् उʼनें लोकें गी फ्री बिजली देई सकदे न। हां। क्योंकि उत्थै पानी ऐ। ते साढ़े आह्ले इत्थै, साढ़े इत्थै कोई दिनै ते देनी निं ऐ बिजली। हां। रातीं गै देनी ऐ ना। बिल्कुल। इस करियै में गला दा कि एह् सारियां गल्लां असेंगी समझ होनी चाहिदियां। और इस्सै करियै डोगरा जेह्ड़े लोक न, जेह्ड़े अस डोगरा लोक ऐ। बिल्कुल। तां अस तड़फा ने आं। ठीक। और स्टेटां इन्नियां बाद्धू स्टेटां बनी गेइयां, साढ़ी स्टेट बनांदे बड़ी परेशानी ऐ। ठीक। और एह् आखदे ही निं मारे, थुआढ़ी स्टेट बनी ते कश्मीर इत्थों चली जाना, ते तुस, थुआढ़ी फौज ते जेह्ड़े इत्थों दे अफसर ने, कोई दुद्ध लैन बठा देनगे? हां। बार्डर इस करी सुरक्षित निं हैन। हां। जेह्ड़ी स्टेटां आपूं च टुट्टियां, नस गेइयां आपूं च? हां। खत्म हो गेइयां? बिल्कुल। हैं, ओह् आखदे मुस्लिम बड़ियां इलाका, ते क्या थुआढ़े इलाके केरला दे, ओह् चली जाओ परले पासै, पांडिचेरी, केह् आई अग्गें, इक यूटी ऐ, है में सनाना, 100% केह् करगे तुसी? ठीक। एह् थोह्ड़ा चलदा ऐ। कोई हिंदू ऐ जां मुसलमान, बार्डर सारें पर इक ऐ। बिल्कुल। और जेह्ड़ा हिंदुस्तान दे अंदर रहेगा, ओह् हिंदुस्तानी ऐ। बिल्कुल। सिद्धी गल्ल ऐ, चाहे ओह् जेह्ड़े मर्जी धर्म दा ऐ, मजहब दा ऐ, जात दा, बरादरी दा, कौम दा, फिरके दा, ओह् इक ऐ। ठीक। वी आर इंडियंस, हिंदुस्तानी ऐ। ठीक। और हिंदुस्तान दे अंदर, विदिन हिंदुस्तान, कोई डोगरा ऐ, कोई पंजाबी ऐ, कोई गुजराती ऐ, कोई बंगाली ऐ, कोई, क्या उंʼदी आइडेंटिटी नेईं रौह्नी चाहिदी? बिल्कुल है सर। और ये सारियां आइडेंटिटियां किट्ठियां होंदियां, फिर हिंदुस्तान बनदा। बिल्कुल। गुलदस्ता उसलै बनदा जिसलै सारे फुल्ल किट्ठे होंदे। ते तुस आखो भी फुल्ल मारी मुरी ओड़ने, इक्को फुल्ल रक्खना, फिर नहीं चलदा कम्म। नहीं, नहीं, नहीं। नहीं चलदा है। नहीं, नहीं। इस करी अस चाह्न्ने कि डोगरा लोकें गी असें यूनाइट होना, असें अपनी स्टेट बनानी, 371 बी बनानी और सेपरेट स्टेट बनानी।